Šāi snaīgas tētjai, snaīginīkai, stalāi jāu stwi zūrgi dwāi sawaītins, zūrgi dwāi sawaītins be pa biskin skata, pa biskin ka nika segēi, kitawīdina si. Stwi ast stawīdan deīktan, kwēi tenēi mazzi stalītwei, kelli kwaitēi. Be as wis dirēi en tennans be mēri ezze zēimas naseīlins be ezze aitwarans. Ka ast stas magisks pergims aitwars? Aitwars ast pergims, kawīds ēit be warēi, kawīds mazzi ēitwei be warītun. Be kāigi šāi snaīginīkai, kāigi šāi snaīgas tētjai ēit, as widāi, tenēi pa biskin arwiskai ēit, adder kāigi tenēi warēi, sta jāu ast ni tīt lāngu, ni tēt lāngu, be prawerru walns paprestun, ka zmānes iz wārans kērdans waīdusis ezze zēimas naseīlins, kawīdan magiskan praslan turri stas wīrds warītun, warēi.